Bari man, chi edi ragkad ani Kabayan. Jet bari iren nangkaama, nangkaputang iren kasal. Idi singa chachal isada hama nem nan-brown out. Idi nan-brown out, nansendinga iren ni saleng. Al jemala dam sis iren pedulake, era ngo ni tsinelas, ya, nangkakal nontan nansisewet era. Idi man, chinapchap cha ngay. Chinapchap cha ngay daw tsinelas. Bari soy. In-anang cha soy. Idi man, in-ahan cha ngay chima nangkaama era. Kuwan cha, iya, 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 altey. Iya, altey, iya. Iya, inda ngo era nontan nangkaama. The end of that. Ang bilang tanong ane istorya. Iya, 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 altey. Iya, iya, altey. Iya, altey.